Thanks so bhai phi sini channel yong nga. Tæ kum em subscribe, tæ subscribe kani channel lo khnang u yoh tymmen video chok chok. Tæ yoh phi pait kumno edit na Chrome. Tæ pait follow kini ka rule jong nga mo kumno edit o. Tæ nang kong lai phi Chrome. Mana da phi lai Chrome. Tæ search phi tu, search phi Adobe Firefly mo, search phi ADO. Da yoh phi no ini Firefly tæ play phi tu. Da phi touch new image into assistant by using Firefly as an AI art generator. Lai tu, da phi click. Dep tæ sign in cho phi ini. Tæ yoh phi nga da sign in nong. Dep tæ yoh phi lai ini wan ni generate AI ni. Lai tu, dep tæ click phi kam tu. Dep tæ scroll chwa kam tu, mana dep scroll down. Dep tæ lai phi ini o generative fill. Dep tæ generate itu, click phi, dep tæ upload image. Mana dep click image, upload image itu. Dep tæ jat ka dur phi ma, ka dur kwah phi edit, tæ nga jat ka dur ni. Tæ yoh phi mana dep itu, dep tæ lai phi ini ma, click phi tu na. Dep tæ lai phi ini add. Tæ yoh phi tæ u suk phi nong, lai ka phi him ngam tu ni rong, lai phi saja. Dep tæ lai phi ini background, click phi background tu, yoh sun ka mo, chimpor 1 minit. Ngam tu yoh phi da dep nong, yoh ka mo yoh phi da dep, dep tæ lai phi ngam tu. Dep tæ lai ini subtract wan. Mana dep itu, dep tæ clear nong, kam tu na yoh phi. Se ka no yoh ngai phi, mo tu na. Chat phi ka no yoh bang phi edit. Kam tu la phi khnang yoh real ma, man real. Yoh phi nga da dep kam tu nong. Dep tæ ini bakla tarap ai ki, tæ ini wan tum ai rong biang hi, kam tu na. Yoh phi da dep ka tu nong. Tæ search ini yoh phi ka dur kwah phi mo. Tæ nga search city mo. Tæ phi ka dur kwah phi mo. Ka dur kwah phi search background kam tu, tæ search ba itu. Pait chimpor ko 1 minit na 2 minit. Tæ ya cha ham back re. Hala back phi kam tu tæ mut wa slem ko mo chimpor ko. Tæ la dam phi back tæ ne ko itu mut wa em slem por ko. 1 minit chimpor ko kam tæ rukom hi. Yoh, tu yoh phi da yoh phi nong. Yoh. Kam yoh phi da yoh phi tu da change background. Dep tæ click phi ini mo. Ini mo tæ change ka dur kwah phi nong. Yoh phi. Ka dur kwah phi tu. Tæ kam yoh phi da change itu. Dep tæ lai ini more. Kam yoh phi da change tu more. Tæ yang itu. Yoh phi kam tu sun ka nong wa ta wa slow network ko. Ma da wa speed network smat ko tæ ya cha mo yoh. Tu da yoh kam yoh phi tu tæ khila yoh phi kam tai man ka nong. Tæ bum phær tai dang clear ka mo. Tæ more cho mcham yoh ngai phi tæ yoh phi jat bun tali mo more. Tangwa kam tu jat ma jat jat ma jat. Tæ ma slem ar phi. Tæ cha, chi bit da wan hi mo, ka dur kwah, nga ka dur kwah jat yong nga hi. Tæ phi ka dur yoh phi si. Kam yoh phi tu da dep nong. Yoh. Dep tæ lai biang. Yoh phi kam ang nang yoh phi nang ai more. Kam more sun ko slem ko mo. Slem wa chimpor ish. Yoh, tu da yoh phi nong. Tu ma jat phi, na jat phi, ini mo. Tæ nga jat di ini mo. Tæ da yoh phi na ini ni. Da yoh phi ini ka muchar ini. Tæ click ini mo, click kam tu na, mana da phi, tæ yoh phi download. Tæ download. Mana da phi download. Tæ da wan notification hi da jrong mo. Tæ ka tem chu dep tæ yang mo, chu chi para yoh da dep phi nong, tæ close itu, dep tæ yoh phi ini open nong, da dep ma back phi si gallery da em hi ye. Tæ kum yoh phi kam tu da dep lo, tæ open yoh phi yoh pait phi mo. Tæ yoh phi nong, tæ dur kam tu nong yoh phi ini snyo, ini dur kti em clear nong, tæ kam da pun clear phi ki pa chai da. Tæ yoh phi yoh. Tæ mana dep itu, tæ back phi live kam tu. Tæ la biang phi Chrome hi, tæ search sim tu mo, search biang phi kumno search phi create AI mo, da yoh phi ini ni, tæ search sim tu, search create AI, tæ yoh phi, tæ da yoh phi tu, tæ click mo, mana da phi click itu, live ngam tu na, da yoh phi ini upscale image and video mo, click situ, mana da phi click situ, drag and drop or click here mo ini, mana da phi drop sim tu, tæ ne ka dur wa dep edit phi mo. Dep tæ itu pyn clear ka, pyn clear background mode yow man ko exactly mo. U clear background chooh chooh ko. Tæ pait follow nga rule kamno edit o pait phi, pait jai na. Kamwa da yoo phi tu slem ka chim por mo. Tæ yoo phi manda dep kamtu, da toh ka nong yow. Dep tæ lai phi ni 16x mo, rap clear, clear mo kamtu. Manda dep phi, dep tæ back phi kamtu, dep tæ lai phi ha Play Store mo. Manda lai phi Play Store, dep tæ download Super VPN mo, tæ phi Super VPN, yoo phi ni ni nong. Manda phi, tæ kamwa yoo phi nga da dep download o, tæ open phi, manda dep phi open, dep tæ connect mo. Tæ pait tu nang connecting ko mo. Tæ aw chi u chi por mo. Toh khlem VPN tæ chi sngi yei phi edit iwi mo, tæ da em VPN tæ yei phi di, dang ki spah tylli ro. Tæ back chi yoo kamwa yoo phi da dep, tæ lai biang back chi kamtu, tæ lai phi tæ ne, yoo kamwa yoo phi tu. Yoo phi, dep tæ lai mo, start mo, tu sdang phi exchange mo hini, exchange mo. Yoo phi tu, dep tæ click, yoo phi dang suin biang kum nong, tæ yei chah mo, chi bit chi por. Kamwa yoo phi slem tu nong, yoo tu, tæ kamwa yoo phi da dep, dep tæ click phi, manda dep phi click. Tæ da yoo phi u man kamtu dong, yoo phi, um em de chynna tæ ne sñiaw kamtu nong, tæ ne sñiaw kamtu blur chitu chitu, tæ kamwa yoo phi kamtu, na yoo phi tu, dep tæ click phi tu download, manda dep phi download kamtu, tæ chah chi bit chi por mo, kamtu hi chim por ko chi minute, chi minute bait. Tæ yang yoo kamwa yoo phi da dep download file ne, da save ko gallery, da yei phi back mo, back phi arsien kamtu, click arsien, tæ da back ko, tæ upload biang chisien mo, yoo ki u clear chooh chooh, tæ lada yow ngait phi, tæ biang hi mo, u dam phi leh, ngam chu em yow biang ki nang kwah chooh pyn clear chooh chooh, tæ background, tæ phi lada yei phi kwah pyn clear chooh, tæ nang yei phi u leh da ki spah sien ro leh mo. Tæ nga tæ yow da yow ngait o, arsien yow ngait o mo, kam phi tæ chong hi ngait yow phi leh chisien leh phi leh yoo phi yow ngait tæ biang hi mo. Tæ nga leh biang chisien, yoo phi, i jooh hi dur, yow pyn clear chooh chooh background wa kim. Yoo phi kamwa slow tu nong uploading. Dep tæ 16X i lai ma nga, dep tæ exchange biang o chisien hi. Yoo kamwa yoo phi, da dep biang o nong, yoo kamwa yoo phi da dep o, da dep biang hi. Tæ da yoo phi u phær katu yong phi da clear ha nang katu yoo phi. Tæ kamwa yoo phi ni, yoo ni kam ong clear bait tangwa em chiaw ra mo. Tæ yoo itu chiaw ra mo. Tæ ini da yow ngait katu nga da yow biang mo. Tæ download biang o itu. Manda dep download itu. Dep download itu mo. Dep tæ yoo phi download. Yoo phi da dep file download, manda dep itu, dep tæ back phi kamtu. Dep tæ kamno yoo phi pyn clear ka dur khmat wan phi mo. Click phi gallery. Da yoo phi nong kamwa yoo phi, clear nong pait dur kamtu, kamtu re dur real mo. Dep tæ kamno yoo phi u man real. Tæ back phi. Dep tæ lai phi ini ha PicsArt mo. Dep tæ lai phi tu PicsArt. Dep tæ lai. Yow edit a photo mo. Dep tæ click phi tu. Manda dep phi click. Dep tæ yoo dang suin ko mo. Dep tæ yoo phi na ini na tæ ne itu. Tæ edit a ki ma tu. Tæ yoo phi lai phi tu. Tæ lai scroll pa chini. Dep tæ yoo phi ni add photo nong. Dep tæ add photo phi. Dep tæ. Yoo phi, tæ ne dur ym chem edit background, ym chem edit clear background ki nang chanyo. Tæ da yoo phi nang kamwa yoo phi, ini hini nang man ki. Tæ click phi kamtu. Dep tæ. Add phi ki, manda dep phi add. Dep tæ. Zoom phi ki nang pyn kma phi kamtu exactly kamni mo, thik thak kamni mo. Pait phi kamtu. Kamwa yoo phi da bi nang kamtu exactly nang kamtu. Dep tæ yoo phi normal ni, dep tæ tympleh kamtu mo. Dep tæ hini, hini kdong yoo phi ni kam u chair, tæ click phi ni kamtu na. Yoo phi da man kamtu. Dep tæ hini restore nong, click phi itu restore. Dep tæ zoom phi nong, yei phi zoom katu. Dep tæ size tæ yei phi e katu rukom ro mo. Katwa 40 na kamtæ, 35 kamtu zoom phi. U suk phi u raf mo, tympleh kamtu yow. Dur khmat, real mo. U ya phi katæ yang. Yow. Dai, lagi mo. U ya phi kamtu yow. Dep tæ, no tympleh mo. Yow kamtu ya phi tympleh ini mo. Tangwa ngai phi tympleh kamtu rukom pynyoo i phi sel kwah phi tympleh ini kajak kajak kamtu. Tæ nga man tem em nu ngai kamtu. Dep tæ ini wan mo hanu rabal ya phi tæ erong kamtu yow man kamtu mo. Kam ya phi kamtu nang. Ya phi, dep tæ nga kam na tympleh ini na tympleh, ya phi, ini nga tympleh am am nga tæ mo. Dep tæ. Kam ya phi tum. Erong ini nga. Zoom out katu mo. Teng e pha ma e hamu tai. Khnang u man real ya phi dur khmat. Kam ya phi katu nang, tæ click ini. Kam ya phi katu nang, ya phi da man nang exactly. Dep tæ click phi ini. Tæ ini manda dep phi tæ download mo. Manda dep phi download kamtu. Tæ kam ya phi katu da hoi nang. Dep tæ da save gallery, tæ pek phi kamtu lai phi gallery mo. Tu. Da yoh phi nang u man katu, exactly man nang, to ita wa zoom ra mo, yow, ma zoom dur khmat katu hi jooh hi mo. Tæ da kam da yoh phi jooh jooh nang, tæ da yoh phi ni clear tu tæ man kamtu mo. Ko pach phi kam na chin background mo. Yoh phi da clear sula u ram. Tæ khublei chibun paralok, tæ subscribe nga ni channel nga, like, comment rom. Tæ khublei chibun wa pait phi ni channel nga.